Ninguye timi kishi akhine shive, pu ninguye kishi akhine mlhove, ipi tipau study shisü chepu, ite ninguye pulo shokhe akau dolo chinge. Alhou no ayeza tsükeu, Alhou no aza kütsü tsükeu, tighi ninguye vecheva. Pa Alhou ye kusho ayeza tsülai. Momu ayeza kijani. Tipaqo pi ninguye itiva, laws, Torah, toka kümtsü ninguye shikalva. Ipu ishi ninguye pulo shokhe akau lo ninguye ite shakeu ye, ninguye tabernacle, aphiki. Simtsalo ye aphiki ye ba nye. Ithulu anyo? Aphiki. Tabernacle. Ike aphiki ye ba ke hige wo. Nye, projector lo nung pine shage. Kemi na arrange mo wagi na. Kuto ina video lo sis kala nye aphiki bo penenge. Alo shi penenge aphiki la. Aphiki kini. Class ipo lo nya gu nyunga aphiki. Tabernacle. He ku gena tibo itima sa ptsa nge cho. Ibo mthana ba nyunga akhine kiktsü, akhine ku mithin jomo ge. Ye tongona pulo shokhe akau la, yegona akhoto tabernacle la. Hipau class, kütau class yegona akhoto ba, yegona akhoto lo pulo shokhe akau lo. Hipau itima sa putsa ke angi cho. Ike ninguno Bible lo jona ba ye Alhou no Mosa vecho no Israel mqo la aphiki kutolo pi aphiki mnala pi. Akjalau, akushulau la. Toka kümtsü akimi ghi tsibura. Ku sünam lama sa. Ku kiri pe thama sa. Pi Alhou no pekti bezge cho. Ipu tipo vecho no Alhou no tabernacle aphi na, ataghi shi hi boktha shive pu, Alhou no aki. Aki ishi mlave pu, aki Alhou no boktha ki. Ina WhatsApp lo nung sinang ini. Hi picture la. Ike mo, hipau gabesü inner court panyo. Khaktha balo bigyo. Inner court panyo hipau gabesü ne. Ike alu kokthabo kinyan bu hipau gabesü akimthe. Akimthe abani hipau na akimthe nguno akimthe. Ti akimthe nguno akimthe. Nye, kokthabo atugu, iloghi keu atugu gabesü akimthe abani, akiniu kokthabo gabesü akimthe nguno akimthe ishi pangesho. Bujanla, holy, holy of holies. Ipu hiye Alhou no Mosa vecho no Israel mqo tsükeu ke. Pu Israel mqo vula hipau vecho no Alhou no Israel sasü küptsa nge ghenguno. Vethalani mo. Ike hipau alu ilo nge ghenguno Alhou no Levi lagan, Levi lagan vecho no achinemi shi penge tipau gabesü ninguno kimemtsa no Levitical priesthood pange cho. Kiti achinemi ye Levi lagan lo no ighikemi kina achinemi shi lo nge. Levi lagan no ighikemi kümtsü achinemi kumo. Le, ighem achinemi, Levi lagan no ighikemi shi masa. Vethalani vethalamo? Hipau itimi ghona pa kuto achinemi, akhemi, priest, pastor ipi akeu hu. Ningu tipau lo kübang vena sa keghono. Hi ithau no, o ithe ningu ye achinemi pima, achinemi pipilima kena. Pu ithia pastor ipi masa kena. Ipi momi achinemi to mo kena. Senior pastor achinemi to mo kena. Achinemi to ye senior pastor pesa achinemi to mo kena. Ipu senior achinemi to ye Jisu Kristo kena. Ipu tipau, hipau ithau no ithenenge. Hipau mthana ba ye. En pastor mqo kutono ba ye. En yung achinemi tono. Ningu Levi, pastor mkhabe, tip tolo pikema ngine. Ningu Levi mkhem la ngiduwa. No, kumoge. Te, tipo gi ke pa Bible mthabi ke jo. Ujani mo. Ike, no nge ningu, une, akuto kubo mthabi kumsige. Akhine kiktsü, akhine, kugena, toka kümtsü le ne, bihane shangi wo. Vethalamo. Ike Alhou no Israel mqo kimiye pu, Israel mqo ayeza tsüve pu, ayeza tsüve ki thiu no Alhou no pikeu ye. Nongu no akhine shive na pa ye. Nongu no ayeza hepo ve na pa ye. Lai. Momu nongu no ayeza lo keu ke no tomla ve na pa ye. Nongu ye akhine kümla wo pere masa. Sin offering. Akhine kümla wo. Nye. Akhine kümla wo. Eh? Kümlaqo. Akhine sibo gabe sin offering bangiwe. Akhine kümlaqo. Kuengu Bible le bigyu ye ish bangiye. Ibrimi akhe do 9 azo 22. Ibrimi akhe do 9 azo 22 achinemi. Leviticus ne achinemi akhe do 17 azo 11. Hipolo jona ba ye, hile Bible le ba yu ye. Aji chichi mokela ye, akhine khitsika bani. Keza fe chono time kütümpu victim shina ke. Tona lo hono itake, tim kimiye ke ghenguno covering. Tim na akhine shive yu, tim na yeza khabe yu tipo covering. La, tipo küzü benya ye, alo hono akhine kümlagho hipo tsüge bani. Ve thalva mo? Nye, ike akhine kümlagho hipo shinge ghenguno, aphiki hipau lo ghima sa yo. Putu ta kila na putu ta gonu shim la. Ina akhine shive ke ngono ino lo khibe pu. Aji chi na la. Akhine kümlagho shibe. No, ti shim la. Ipu akhine kümlagho hipo shinge ngono achinemi ake pu. Achinemi nye. Kümtsü na achinemi. Achinemi la. Pastor khamna higip chengiwe. Ya, achine pu kümla shi chengiwe, ningu achinemi epipi luna nyi shi chengiwe. Achine pu kümla una kha ba ke. We thalamo? Akhine love tsa pu ambiu jisuna aji chive ki tu ye. Achine kila, achine mkono aji pesü, achine pu kümla shi chegyu. Ceremonial rituals ko piki shaka ba ke tro. Tona pastor mi achi dibe pi mlage. We thalva la? Pastor e ba gyu ye shepherd beri khen la, beri kyo. E pyo asa tibo lo ne gyu ye. Tibo gyu ye pastor e ba gyu ye akyo. Beri kya gyu. Ke nyung pastor mo ye. Sorry. Nyung pastor mo ye nyung achine pu kümla shi nyung no wam. Nyung ye akhim. Nyung ye no alo beri ko. No ko kek pen ye. Achine pu kümla kisha kaba ke to. Tono hi, tono kse tabernacle hipau akhote ke, aphiki hipau akhote ke ba ke he gunge. Hipo mthana ba ye. Akhim ko ke confuse ke bang neng. Pula akhim ko ke kebang neng ye. Hipo akhine khitsa ke na. Thok khanye le bene sha nyung. Hipau mthana ba ke bang ne sha ye manye. Ike de aulo no hi aphiki hipau tabernacle tsikyu ye. A hipau lo no ina Israel sasü tsange lai. That was the only designated dwelling place, kibichwe. Aphiki hipau ye la designated ake. Aulo no ina hipau lo nung sasü. Ina hipau lo no nung khine, ina hipau lo nung shi kipsan. If you had designated, designated ake aphiki hipau ye. Na aphiki hipau khalo na khile mi timi khine khile tsikyu, timi khile timi shima mo ine. Pe thalva la. Ke hipo nung pela nya kümla no pio chage. Ke nung pela timi la live thalve ne shange. Isha ngine. Ko no timi na khine shivenge na. Akhine shivenge ola kila Bible le bago Ibrimi khedo toku azom ku gin la. Achini ma khedo chighi tsini aro chighi khakna ne baghi no. Aji chiji mokela ye akhine khitsika hai. Ike di. Isha ngine. He class la ngi hipo hipo ko. Akikhila. Mom kiche kibe hipo ko pilo bago no lage. Akhin shagela. Akhin nim khanna. E no pastor akhine shipaki ghenguno, mom no akhine shipaki ghenguno. Am shekhe na jila bang. La. Am shekhe bu aji chena kirim dola bang. Ke rongene. Ya achibi moge bang ye. Kuengu. Te pro shakha gaule ga. Lokhe ekhe bu aji chigu. Momu Hindu mi ghi Muslim mi ghi balidan. Aji chiji ni cho. Momu kha ni pastor. Ni eni pastor ye animism ne ne ye. Ike kha ni pastor na asimla tumla akhayi pum na inge gulo gila bang ye. Pano ngi tishi aji chiji ki ba chinge cho. Bujani mo. Ike ito gilo ningwa he kujo kumna petani. He kishlo kumna petani bi tibo kimchi le chinge bang ye. Ishi dolo in a jubilee, misplaced jubilee apu in article lagi epa bang ye. Ishi ne no WhatsApp group lo tsupu ba. No ne pige pimo gila mtagem. Jubilee ye Bible le ye ampel hopu ngi kino jubilee ke cho. Bujan la 50 years. Ike te kushana 50 year ba nem ino hule ile hule ile wa yu ye nong bela. Ipuqo kümtsü aki kha ingena ipi ithipeni na ke. Ike kushena Jubilee pe na mo atsala tsing ya akimthe pe sa jini. Bible che church mo atsala tsuwo kutola lo no akimna shibu atsala tsing ya kulo khe la. Bu atsala aksini ka pe sü akulo kha. Sorry, akulo ki khitsala. The day of rest. Timo ka pe sü Sabbath la. Igela tsing na wuthutsin. 7 times 7 years. Hipau kape sü 49 ke. Hipau kape sü Jubilee ke cho. Ipu ampe lhobdi toku pu lhopung. Lhobdi toku ba kelo. Lhopung tipo lono Jubilee. Ku khophe vekyu. Ku khophe vekyu. Aki bu khevetsükyu. Jubilee ba kyu ki kela. Restore shivekyu. Ku khophe vetsükyu. Deliver shivekyu la. Mom aki bu khevetsükyu. Jubilee ba ke tipo gena kirine. Ike dono Jubilee ke akum sak mo ke. Kyo Jubilee alo ki ke. Victory ke bange. Ko thala be thala mo. Jubilee e ba ke alo ki ke bange. Ike 7 times 7 years tipo ka pe sü 49, 50 years sipu ampe lhopung tavena ba ita lhopung lakhi lhopung kingi shi hasa mo ke. Ita ke king one, two, three shipu jeng ita. But ina pela be thala be thala mo. Lhopung tavena ba nyungo lhopung lakhi lhopung kingi shi hasa pu lhopung tavena ba lhopung Jubilee shi. Ni naga mkhoya ba nge, mo ni sim mkhoya. Ipu ta lhotsin pu sho ta khe Jubilee shani. Ita khe nom ku bu Jubilee shani la. No. Bible lo lhopung. Lhopung to na ba ita. One lan hesa sun. Pu ita lhopung to no Jubilee. Ike Jubilee digi fulfill shwa ke so. Te Jisu Kristo ke. Jisu Kristo pe za yu ke. Akimthe nguno akimthe. E ba ke te Jisu Kristo ke. Hi aphikilo akimthe a. La, hile achinem likine lo len. Ina pagami lomla. Ike mita kokthapa akini ule ya achinem lomla. Achine to likine lo len. Na achine to ke utlai tiki lo len. Bujani mo. Achine to. Jubilee e ayo akimthe una akimthe. La. Akimthe una akimthe tsin no kutu tsin chibu. Te una akimthe shimana shi dibu kike. La. Lhopung to akyu kike. Pishipo Jisu kicha kike. Jisu ya akimthe una akimthe. Hele achine to Aaron. Achine to shi to ya Aaron gene. Ike Aaron ye ambu Jisu king hige. Achine to. Ina hule ye ku hile ku pe ngem ti. Kime nge kona ti. Ka kanyong na bisangine. Ike kono ambe lhopung to wa gena. Ke Jubilee shwa ke chwa. Yo tile ya akakhemi peving ke za. Apya shi pu akim ku akim kheresin ke za. Tim kipin kheresin ke za. Momu akya logi ipekiri tipo kumhami rim pelo lve pekibu ado tipo ko pepu ko tasbu banye. Ni kini logi kumhami rim ko pela. Chimem samem pela. Ni lone pekiri tipo bana pela ke hul bengke. To kanya akitanya banye. Ike mu simbu Jubilee chamon shi niwa. Jubilee to vena paye. Nyunge te sasip savena paye. Khagili ye bin vena paye. Alo ne hene ban, alo no bune ban la. Ningo chip tunche. Ve tana mo. Mla bin vena paye. Itha bin vena paye, alo ne hene ban, alo han sisne ban la. Mom Jubilee sasip savena paye. Aplo tim tin jene ban, ishven jene, ishven jene ban che. Bible lo Jubilee shikyo ke tishpa mo. Iba alo no simu ga kuna pakta ki version ke tau Jubilee tspa nge mo na ba ye. Bible lagi Jubilee tik mo ya bu Jubilee alo gyun be ye. Ibu 50 ki ke 50 tik shi bu Jisu. Jisu ne gebe tiwe Jubilee Jisu Kristo no Jubilee na shadow ya kükü. Ine shi mangela iu ya kükü. Jubilee no hu. Ibu hi ni Jisu ke we. Be tharani mo. Ike hi gebe kano nyungo hu kil ke bono manye. La, ni ampi substance ke ba bu ni hu ya ke shadow na ke bonom. Hi rim pilo no hu ba ye na shi shadow yu ya ke ba ye ke. Tipo ki ka ampi ki si ni ni ya ki tipo ki je pie sa yu ya ampi ki si na ba ye. Ni ya ne ka khlo ngo ma. Ni ya ne ba she ka be na. Ni ngo ku ko be na. E dum ki mi je ni shi. Ya ampi ki si ba ampi ki si na acceptable year. La. Ship ku ba ta la. Eva ke tavana shi Jubilee kha ke. Bu ithe anniversary ke. 25 years anniversary, 50 years anniversary, 25 years anniversary, 100 years centennial mom. Costco Sentinel la. Ite ni simye 125 years auna aksik shanye shon. Kujo Jubilee o la bangiwe. Baya al huwa jo kai bo Jubilee. Ipo nyunga Jisü kdau, yu Jubilee Jisü Kristo ke, nyunga Jisü kdau ngo juke shangela nyunga calendar lo juko la. Pe thalwa la. Nyunga calendar lo juko bo nyunga tile ka siki shap ku kishi nyunga mta ngi cho. Puti na tram na lo ju shanye. Ni sim na ve thalamo. Ni na gam na ve thalamo ke mo tram na lo ju shanye de. La. Ve thalani mo. Ikela ita tim khan na lo cha kitran. Jubilee bo sasip savena baya. Ha? Bible lo Jubilee 50 years ki 125 years of Jubilee mo. Kila na alhoye, alhoye kila mistake shi bono shi. La. Tona discernment ba ngi ba ngi chue. Nyungu ye kimchi kula ki masa ba ngi. Tim nani tim ye bo alhono bani agu kim tene bani people ke bo ngi ba ngi. Tona nyungu ye Bible thilo ba ngi be. Ni shilo wiki ino wiki sandal la ba na shi. Nyungu no Bible thana ba ye prophecy most dangerous. Tim sak sab deves ne. Nyungu no alho tsai thena ba ye prophecy Bible le bi. Shi khep ku ben ye ono, kha khep ben ye ono, ni lo bi ni lo bi ye ono apan shi. Tem nyungu no alho tsam thana ba ye Jubilee ni shik chinya ye. Ah, sorry. Prophecy ni shik chinya ye ba. Ike je nyungu no ve thale masa ke so. Oh, hi alho ne kyu. E alho ne kyu mo kena. Nyungu ki kita shi masa. Ve thal wala. Nge sim na an bai khan ku mo no kam zap ku ha ki shangem. Alho tsana bange, angu tsana bange, ishine bange, ishine bange, bange. Nyung alho ka yem ko nyung Bible ka bes tim shika yem ko ye. Kucho kucho no nyung Bible itipu nyung hipo ka bes tim shika tsangem ko ye. Tishimona ba ye. Kdam ngubu nyung ga shik chibe si, nyung gu phikri si pe ngo ba shi wa, nyung alho ka yem ko ye pasum ko. Alho jo ku bange ke. La. Iye dono, ino question hipo ko ithima sa ke, ebe na ba ye, ticho. Pi le kimenge. Nye, akimthe, akimthe, una akimthe. Uthu tsinye, uthu atsala tsinye te rest. Akulo kiki Sabbath, la. Ita uthu tsinye, uthu tsinye tino Jubilee. Ke tipo kiki, tipo kiki akimthe, una akimthe. La. Pi kiche tsa kyu cho. Ike ti dono nyung aphiki po ithima sa pu tsa nge cho. Ike ti, ita ide chile ke pu Bible le kyu ye. Aji chiji mo ke la ye, akhine khitsi kai. Tono no kona akhine shiba ke na, no ya aji pe se ma sa putsa. No na aji pe mo na ba ye, ani his gibji akhine khitsi tumla. No lo khitsi ma sa putsa. Pe thala nyo. Ike, pro sha kha ka lo. Nye, aphikilo no no, akhine shibe na ba ye, no no every time no no akhine shibe ke kumtsi. Lai, no lo khitsi ringe zake. Bujani mo. No lokhi peghi na ipu no lokhi peghi kyo ki po. Ne. No lokhi peghi kela, no no okhine la. No no okhine ki ishi ba na. Toka kumtsi ga nguno, no no o ga bes lokhi tipo kutsi show ishi bebe na ba ye. La, tipo, khora yo la mo. Koma sana. Ka. E chim shino. Kummo na to kummo hi til masagele. Ishme ngonye, itulan la. Kone ina khine shwan sila. Ina khine shwan yem tsi ina lokhi pes achinikila. Iwa apikila. Achiniki irin pizon apiki pa irine. Tabernacle pa irine. Ve thalme bane. Achiniki ku to ne rie. Tinongu ite Bible student sha yu, itima sa yu. Achiniki shitu ye, kuna shete. Solomon na shige. Bujibala, Solomon na. David na shige, give up no. Ola, ola, aji dapo ngela. Ola, aji ange gong no, obela shibe mo bu. Ina Solomon bela shibe, Solomon na chine shi tu ye. Ike te aphikila na, achine kile ke sube ke. Kem tipo zuya aphiki ne tabernacle. Sim zala ya aphiki, ko namla ne aphiki ma yem. Kujolo, pro sha kha kalo tabernacle banye. Ete designated place ke je. The dwelling place of God. Bujibala. Ike ipo ala ina khine shiba gela, ina lokhi pe ringe zage cho. Bujibala. Ina lokhi pe bu, ikhine kümtsü iwe. Ina iu gabes lokhi kutsi sho ishi bebe na bayela. Tipo kike, ikhine kümtsü ikhine we, junior, he kije kibe bengela. Ina kone iwish lokho sho beba gena, ikhine kümtsü lokho sho kuba gejo. Bujamo. Ibu ko lokho sho ikhine kuba gena, achine uno, achine mkono, lokho ko, lovetsü pu, lothave tsü pu. Tipau aji tipau pesü aji chiji cheke bani. Bujiva mo? Pe thalani mo? Ibu kona aji chiji va yena, aji chiji mo gela hine kha bani shi. Ine hine ibo shoi kuwa shi. Iu begem tsa transfer shi bani shi la. Igela ye, iu begem na iu hine kim tsa lo shoi kuwa gela ye. Kona aji chiji va yena, lo va ye, hine lo va ye. Pe thalvo. Kami tala ki ishani. Ina, ita hipo kona lo bage. Itine. Ina lo khipe gani shina. Ina akhine shiva gela ina lo khipe gani we. Igela ina lo khipe gani gela ye. Achine to. Moma achine mna la. Iu offering po chejulenge. Tukutia kuma anya amoke mona la. Kupu kila kama sayewa. Unblemished. Kumu tukutia kama sayewa. Hila kika ngine. Akhine ina shiva na to. Ikemu ina akhine shive gyulo. Nganye. Hila ngwe benye apunye. Junye no ngunye. Pana akhine shiva gine. Alo shiju. Akhine shiva gela payo pau lo khupese gani shi. La. Igela ye ina chinimge. Ina aki bishi polo tukutia moge moge na check shinenge to. Unblemished shama sage. Pana akhine shiva na to. La. Ikemu nye pachajumo bu nye hi chojangiwa. Aki kanyo na mangine. The priest examines the offering, not the person. Pana akhine pana shiva na cho. Ikem pachajuma san chik chole yela. Kem pana akhine shiva ge iti thai pa akhine shiva na chibe. Kyokse pa jwangi pa chajwangi na. Pam chakhine pa akhine shiva na chibe. Pana monam pa akhine shiva pi na chi. Lai. Ikem pana pau offering pe ga yu dipo ka pe chaju pu. Pana pau show aksi po shelo. Kona pana au show aksi po lo khoksu show beva gena la. Pakhne pi le kuva gecho. Bujani mo. Pakhne pi pa show kuva gela ye. Repeat chik tere zanye. Ina achini no mo ma achini mo kono. Aji love za gela ye. Akhne ka mana chola. Lo mana shi, aji mo gela akhne ka banya aji chiwa zan shi. Ngela ye. Letra mo ine. Lokh hipo wo achipi kalgiu no. Pastor kuva gesho. Ko ina hu no, aji phina check shivan shi. Kela pa unblemished, achi shane bit van shi. Tipo ki pa offering ko na qualify shiva gesho. Ko na aji va ke na pau achipi kakulu. Pau righteousness lai. Pau akimte shagi dibo no. Akhne shipse irgi dibo shai kuva ge. Puti shagi dibo ye pa ya alo ki yusho vena. Amen. Ishi pa na lai. Ishi aung no vetha nesha ngisho, shibo vetha nesha mo yeto ne, aki khipe ngine. Akhne khitsi, ishi mona ba, akhne khitsi ka. No, ka ampiu kimi khitsi le, kimi khitsi le, kimi khitsi le. Au no, pa rules san shibe. Po set of rules san ya no. Au no, pa akhwa ya, bu akhwa ya, tipo, kimi khitsi na ngeto no. Pa akhwa ya, tipo, veche, bu pa, kimi khitsi mo ya. O vegi lo ba na she. Kimi la ki, Sabat tsalani asikije jege ayeza ki khilana atu ka pe sile khiptire ngi bu shivege. Pe khiptire pe nishi. Alhoi dim gibi kimen thono kushe kimi mo be. Pa yeza, pana za kitsile ki khilana ye khiptire ge shu. Be thalwala. Ipu ampelo kutlaki Israel kümtsü renguno atsala tipo ka pe su Yom Kippur baniwe. Yom Kippur. Ti spelling a ati fangi mo yang tangi we. Yom Kippur ap tingine. Ike Yom Kippur ap ayu ye the Day of Atonement ban kimen tsala, sim tsala ye lo chile gyu tsala epna ge. Lo chile ve gyu. Ahne lo chile ve gyu tsala. The Day of Atonement. Be thalwala. Ike shangini we. Yom Kippur ye ampelo kutlaki ki. Ampelo kutlaki jede. Kutlaki. Tik misma gidi. Yom Kippur eba gyu lo chile gyu tsala kimem tsala ye Day of Atonement banye. Ige tiye only once in a year. Ampelo kutlaki ki gidi. Ibu tipa tsala nye fasting ye. Timna lo khnam kumtsa fasting shibu ye nge tro. Bujivala. Ibu tipa tsala nye ishani. Lokhu kthube ringe za. Lokhu kije de. Yom Kippur tsalala ye lokhu kthu. Lokhu anyeti kini amshi tsilaki. Batalwala. Hilaki kanyene amshi kini, sorry, amshi laki anyeti kini. Kushena amshena baye amshi ye de achine mko ghenguno akhine kimlagho. Ko achine mko ghi Alhou no de ilo lubengio aza tsma nyem panongu aji pe opu ilo vena panongu thini age. Bethalva. Hi akimthe age cho. Akimthe age. Ige hipu ala aji pe opu ilo vena pa thini age cho. Tona achine mko ghenguno. Amshi tsula ki hekipu thina panongu ghenguno akimlagho. Ipu anyetikin nye, kid of goat. Anyetikin ni, tipau gabes akhine kimlagho kela shine nye. Hikma sho asakhi nge. Asakhi pyo de lottery shigila. Kuma dolo lottery shipu, tipau sho asakhi linge na, lokhi tipau no planya. Lokhi tipau no, scapegoat aban, scapegoat. Scapegoat ye, simzala, ile kuja, anyway, scapegoat kini, kuto de na, video lo na serious na ya. Kibo sho asakilinge na tipo scapegoat ke cho. Ike tipau ye, tipau kiki ye, ni khine, izan kam tsu khine pa sho pipu ve bu. Lai, pa sho pipu ve bu, tipau, phepu vengyu. Phepu vengyu wilderness la. Tim kagna chomu kyu ala la. Ishana phepu vengyu ke banye. Hekhe moge de. Israel mo no lokho kin sa yine. Anyedi kin. He anye ithum lagi na bazar la. Ingukja anye dingo beri phuge ithum lagi di. He atsga. Atsa sa banye. Baga gen nanye. Phulge nanye. Ina kibo do bangi longo tebe thalme anyo. Ikela ye, kibo sho asakhil ge na, asakhil gyu lokhu tipo ye, phepu vengeza. Pa sho ni khine pi ku ye pu, la, ni khine tipo lokhu sho transfer shi bu, pu vengeza. Tipo kiki ye, ku bane, Alhou no akhine kibo pe ba sa ge na, tipo, kümsü chile mo vengyu. Kümsü ma ko ye ve tsing. Ni khine pe su uva e bimji. Kong pulo shakhe aktheu lo Alhou no bighiu ye, Alhou no Israel mko lo bighi ino pulo shakhe aktheu tsinghiu tsala chene. Ebu puko no pulo shakhe aktheu ihive nong tsivenge na, ino nong khine kümsü ma khoi vesne. Nong akhine shiba khimo keptoi. La, nong akhine shiba khimo keptoi. Nye kümsü ma vesne. Kimem tsano, I will remember your sins no more. As if you have never committed a sin. No kile ma akhine shiba khimo keptoi, ina kümsü ma vesne, epki chiki yipchwe. Bu ve kiwe, pesu va gite. Ipo ve thamla na ba ya akhine kiksa abuse chenenge to. Naka Alhou like ni kis like ni kis lo. Tono Jisu, ninga pitin shi. Sim tsana kish pechende. What can wash away my sins? Sim tsana kish pechende. Kyu no khine khutsu kya, Jisu jikukali. Jisu jikuka ngu no ha, yena. La, Jisu jingu no alau ye, akhine kukim tebe kupu kaha ba yemche. Tipo kiki ye, nina akhine shibe yu tipo shikim telbe kipu ye, Jisu jive choli kine ke ba ye, a jive choli kina. Ye Jisu gimpile ye, new sin covering ghenguno Alhou no sin offering lokhibo pana, pana aza tsikecho. La, ipu, tipo Yom Kippur salan, he Yom Kippur salan wangine. Yom Kippur salan lokhla khe phipu wana cho. Ipu lokhla khe shoye, nye. Akhine tipo pa sho buku ve pu, aji hipo gabe se, iwe, akim tengu na akim tha lo lori shanye. Kong atsala tipo lo ikine lo nang. A hipo yewe. Pro, hi apiki alu curtain akinu, kokta ba akinu lo ye. Am pelo kotla kilki lo nang ye, Aaron na hile lo nang ye. Paga jipe mo lo mla ke cho. Ke pa jipe si lo nang ye. Ike nyung kum tsi jipe si lo ke lo ke lo akim tengu na akim tha e ba ke tipo lo. Ark of the Covenant anye. Pulo shakhibo. Pijo pulo shakhibo. Ike de Alhou ye dilenge jo. Alhou no the dwelling place of God bo ye pulo shakhibo di bola. Tore Israel mo ye panu na khilau gela alo ko tu pulo shakhibo na atri shi panu sa suje ge jo. Panu na ike ge nzi manye. Ike inu paga hibo bum lage hibo bum na thiwe nge jo. Bujani mo? Ike hipau khape, hipau khapu nge nongu ke panongu no ti khapu lupeke pu option khipa zange. Ipu akimthe kumo kiwa, lana pelupeke pu la tiha ngi option. Ike kulo ki panongu khapu jeke lana, kit la shini ghere ke, kimla kina alo ke la no, o tipo la munye no, ke la ye, pana tipo buwe ngi mzapa tihe le shi. Tipo Bible phile phile manongu. Ine screen na sisi nange. Tinongu class nongu la ke mita, phipen change chwa. Juk thepen change. Pulo shokhibo ye una akimthe ke. Akimthe, una akimthe ba ke kono, akimthe una akimthe ati bolo ye. Pulo shokhibo ange. The Ark of the Covenant. Sim kono pulpit ka pes pulo shokhibo ka shigo. Te pulo shokhibo, pulpit te pulo shokhibo bo ke. Te ke podium ke. Aküksümi kono alhotsa pingyu ala. Aküksümi bombo khile khile mningwa podium khijen jibe speaker salawa. Tiuto akho gyalo ke alhotsa pilbe ngi kono podium. Ampiu Jisü no kulo kile ya, atu shorikana, mom ashkwa shorikana pa alhotsa pijege chwa. Yemi tenyu wa akukuhoki, epu shwana she, te achineki kuwa gene. Akukuhoki. Kushana akukuhoki, eba nena, akukuho, eba yu ye, church. Church eba yu ecclesia ge. Ecclesia eba yu ge, Alhou timi. Kutpo la yu. The assembly of God's people. Alhou timi ko kutpo la yu bo ka bese. Ecclesia ba ngi che. Ike ecclesia eba yu ye Kristo phimpi, Kristo na kitsi. Nyung papul je gem kono pa phimpi ge nyung pa kuho ge. Be thalwa la. Akukuho eba ge ti ge cho. Be thalani mo. Ike tona pana Baptist, pana Presbyterian, pana Seventh Day Adventist, pana ye, tibo kumo ge. Ya kimtsi pulani eba yu, nyungu dolo kije thaba za yu denomination ni kije thaba za gine. Kem kutola Kristo na ksipu nyung kimtsi Kristo phimpi la kige. Tibo ka besu Catholic jengini ojo. Universal. Nyungu la ki kimtsi Ampiu Jisu Kristo phimpi ge jo. Ba nge ba nge. Ngede, akukuhoki hipau ye achineki kumo ye. Kong achine ke aphiki ngo mom achineki. Khani Solomon no shige ko. Tibo ko na achine ke benge. Kong tile ya chini chini kumlam na chige. Achine bu kumlam na chige. Ite achine bu kumlam no shimo wa ki kha wa ge. Ite, tim khamna, Ampiu ghulu pe ithai ke ko. Tibo ko achine bu kumla, achine bu kumla ke ship jengem. Te ordinance ke, te rituals kumo ke, te ceremonial rituals kumo ke. Be thalwa mo. Ye simko bela chak tu Bible pipen change chwa. Na ke ku pike na ke ni puka piviki tu ship shipen chamo ye. Tibo lo na alhotsa pi tu de khawa ke chwa. Be thalwa la. Ike kushena mu hibo ka bes akimthe, una akimthe ke mana ba ye. Pulo shokhibo hu, khiba je ye. Bujiba la. Pu pulo shokhibo ye tibo, tibo ke Alhou. Alhou no wa, you are the dwelling place of God. Abege ti ke che. Ark of the Covenant. Israel mko ye, panna ikesu ke kumtsuna. Ambelok di panongu la, chapana che. Kika pulo shokhibo no panongu zu shipu che. Tibo kike Alhou no ni sa si je ne. Epi kike che. Akimthe uno, akimthe bolo ilo inge uno. Achine to uno, ajipe suilo pu, pulo shokhibo hulo. La, a la kije mercy seat abanya, mercy seat. Sim zala de bu ngemta. Kupu khi kimi, kimi khi kyu, mom akimi khitsi kyu abnengyo. Inge tibo la aji tibo so kizde ve jicho. Ve thalva la. Aji tibo so, utu kije kizde che de. Utu tsing kizde che de. La. Tibo kike, utsimi shei, akimthe ma akimthe shiva kike. Ve thalva mo. Te akimthe shiva ni, epi kike cho. Kono achine to no, aji tibo kizde ve bu, ipi ke va yena. Israel mko ye de. Akimthe shiva, akimthe shiva. Ve thalva la. Ya piki, ebe ge hipo ge. Ehem la liye no ge bi, pinangem hipo mthana ba. Pi he no ni shenge chwa. Ikemu ampe atsü tsü shaba sa ge banye. La. Akhine shige kümtsü achine gile ge basa. Israel mi kümtsü Yom Kippur zala ampe atsü tsü ga masa ge. Tibo kikhiye, lokhiji ye akhine shigim thela mo e, ebigir gimchige bichwe. Ibo tiye, nyung pela, nyung ya akhine mgebi, auna, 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 nyung remind shigyu ge. It's a reminder of sin. Nyung akhine me pige, nyung o kupung pige, nye ebigir tibo nyung kopinga reminder, nyung remind shagyu ge. Ve thalva la. Ike ishi tsakinu. Lokhiji ye akhine shigim thela mo ke ghenguno. They are just covering. Shadow gibi chwe, ya kike tege. Bujani mo. Pulo shakhe akau lo ki ushanye na toka kümtsü pulo shakhe akitheu kiche tsakyu ke. Nyung la la. Bible la. Nyung la la ki botin. Lokhiji ye, ni khine shigim thela mo. E bigyu dibo ye. Ibri makedo 10. Nye. Ajo 4. Dibo la ngicho. Nye ajo. Ibri makedo 10 ajo 4. Ibo. Lokhiji jija kyu ki alo ko tu ni khine dibo ni remind shani e ba kyu ye. Ida dibo symbols la nye. Ibri makedo 10 ajo 1 in kitu. Kila ngicho. Pulo shakhe akau ye, ite ba kyu de pulo shakhe akau, ile pulo shakhe akau lo kyu shanye na, kümtsü Jisü kdau kiche tsakyu atsake tsa Sabbath akimthe lai, momu Jubilee lai, momu akhine shive kyu aji chiche akyu, toka kümtsü Jisü kdau kiche pu tsani, momu ayeza ki Jisü hilge epi, nyung na Bible ba kyu toka kümtsü nyung lo jike la, Colossian makedo 2 ajo 17, Ibri makedo 10 ajo 1. Nye. Colossian makedo 2 ajo 17, Ibri makedo 10 ajo 1, ta kitau ko ghi da, screen na sisi dange. Ike nung bela tiben changi ne. Pulo shakhe akau lo ki ushangi na, toka kümtsü pulo shakhe akitheu lo kiche tsakyu ke bange. Ve thalva la. Hipau lo ne ta lakhi ve thaluni nye. Akhine kümla gho hipau, achine pu kümla shinge ghenguno, achine mi kilina shinlenge. Ve thalanyo, achine mi kilina. Ike, pulo shakhe akitheu lo ye achine mi kiliva ke bange. Nongo tipo Bible pila pila. Achine mi kiliva pio. Ibri makedo 7 ajo 12. Kure kala pisu sim zala. Kala va. Ibri makedo 7 ajo 12 la. Kono achine mi kilive nge na, ayeza ghi kilive ke pu shive chen la. Chishi va ni mo. Kimen Bible ne ba kyu no. Nye. For the priesthood being changed. Ayeza, sorry. Achine mi kilive kyu vecho. Sim Bible na ba kyu ye kilive nge na ban la. English Bible na ba kyu no kono achine pu kiliva ke na. Tipo kike kiliva ke bange. Achine pu kiliva kyu, achine mi kiliva kyu, kiliva kyu ghenguno. Ayeza ghi te kilive masa ke bange. Te kushana achine mi kiliva epena ba ye, kari ye Levi laga ine shi lava le shi. Levi laga la ne irigyu ka pe si Levitical priesthood mane. Levi mlau ne irigyu achine mi. Ve thalva la. Ipu Levi laga ne irigyu kumana ba kidana achine mi shibla. Igam Levi mi ke kümtsü achine mi mo ye sho. Ikemu tithu ye Ampeu Jisü vecho no, ite ye Ampeu Jisü na achine to shiva ke. Hile Bible na, tangine, Ibri makedo 7, ajo 17, Ibri makedo 4, ajo 14. Ite achine mi ite ngwa kyu priesthood hipau ye la. Ite ye nyung ye Melchizedek ke ne. Melchizedek priesthood ke nyung wa. Ite nyung ye Melchizedek achine mi. Ve thalvo. Kha ke ye Levi mi vecho ne irigyu mi kina achine mi shiche. Ite ye Melchizedek vecho ne irigyu. Achine mi hipau ye Melchizedek priesthood ke. Tipo kikhi ye, nyung na Alhou no la. Inguna khuta la ken. Alhou no Levi mi ka pe si achine mi ipi pulu mi phila na. Melchizedek pe si achine to ipi panye. Alhou no Levi mi ko pe si achine mi shi penye. Ipi Alhou no kishen pi zu no la. Tipo shin pi zu no. Hile hi nyung no Melchizedek hili twan. Botu ba ke do chirip di. Aro chighi tacheno no mukulo jana baye. Abraham no aghi leo pu, aghi tolo pu ochekia gula kila. Pana aghi leo kilo no, aghi mulo no khapu ighi kyu tipo lo no, saje chighi ko pepe se, Melchizedek achine to, security boy, tithes, chighi saje. Chighi saje tsa kyu ki khela. Alhou ye nyung na kyu ke. E ba kyu ki khie. Be ta nyo. Chighi saje tsa kyu ki khie. Alhou ye nyung na kyu. Ina Alhou gihu kyu, ina Alhou mla kyu ki banye. Ke chighi saje tsa kyu ki khie. Ina khu tsa ngi na pa nyung na kyu ke banye. Bushibala. Ikela Abraham ye patriarch. Pana kümtsü lak tsün shibe. Abotua. Ikemu azike za Israel mi asha chigin yan shi. La. Asha chigin ge, asha chigin ge konam Abraham nu Isaac, Isaac nu Jacob. Jacob je gabe se Israel bi gum deven shi. Bushibala. Jacob je kutau ye Israel ke. Ike Israel nu pana chigin gabe se Israel mi she chigin ge bi chwe. Bushibala. Ike Israel shi chigin pasi Abraham on shi. Kem Abraham ghi akumla ko pesi Melchizedek tige banye. Bushibala. Ike Levi la gam ko ye Abraham tini mo ye chwe. Ike Abraham panong pasi Levi mo ko pasi ghi chighi sa tipo ga pesi Melchizedek tige banye. Ike tipo tige Melchizedek ye hai ge banye. Abraham na akchungu bengyo. Lai, Abraham na akjo. Akchukhu, akko ba? Akchukhu, achi santina. Abraham na akchukhu yemche. Lai, ibu tipo gabe sujung no, Ibrim gagulo jona baye, Ibrim akhe do tsin no, tipo golo, Ibrim akhe do tsin, tipo golo pisi gana baye. Melchizedek ye Jisü kimhi shiri peza yu ye. Pro shakha akaulo no. Kom pro shakha akaulo Jisü ange. Gem reveal mo ge bange. Kisme ba bige conceal bige conceal. Pro shakha akaulo Jisü ange ge kisme ba bige jo. Concealed. Ibu pro shakha akaulo no reveal shi bange. Ige pro shakha akaulo Jisü ange jo gem te reveal shi bige. Ige Melchizedek ye Jisü kiche za yu ye. Kimhi shi peza yu ye bange. Ike tipo kike, Ampiu Jisü na achinye to. Ipu Kristo pulu chekimi, Ampiu Jisü pulu chekimi, kümtsü na achinye mi. Royal priesthood avage nyungwe. Ipu pastor mko no akin. Iti kita shima. Afi zani nga, afi kuku sani shamu. Iza munchila. Ike tigono nyunga Bible ipu iti masa ya bange. Ye Bible hipau mthana pa, ningu theology phikelo course hipau ko mugiku, ningu hipau mthanye. Ke tokolo ningu theology phipsa alhuküm la shade ma, ningu hipau ithamu ke ningu ithamu ke pila munje. Be thanan la. Ke ningu tokolo Bible study shima sa ke manye. Timbu theology, timbu theology ki phiki bomna manye. Ningu study shima sa ke. E te at tabernacle ba ke hipau ke che. The heart of the Bible. Bible va mlo ke he. Hipau ithima sa ke. Inge iringi ulo no itake aphiki kitila de chesu nge senge. Hipau ti aiji gi ulo no tishi reproach a telo nge senge. Ye da adok show mo nge ne. Yamka ishi pisu nyung hipau kola na Bible study shisu na ba ye nyung alho sa. Da ntsi she clearly betal nge manye. Betal vala. Itheki la vizge tanya pige. Kem tipo pisi, piso na baita i dechule kiti kichelo na ngela la. Yan o chi bangena ithebe thalo nya ge. O chi bangena, chi bangena bi.